Maki Kōviti, tei roto a ia i te uavare. E totoʻa ana ia nā roto i te tuatua, te maretiʻe, e te ʻīmene. Ka totoʻa a ia e 2 mita mei tētai tangata ki tētai tangata. Nō reira, noʻo mamao mei tētai tangata e maki mare tōna. Auraka e ʻongi, auraka e ʻāmiri, auraka e moumou rima, auraka e tākave, e auraka e noʻo roa ki roto i tētai pupu tangata. Nō reira, noʻo mamao mei tētai ki tētai, ei pāruru rāi iā tātou. Tētai rāvenga i te tākoreʻanga i te totoʻaʻanga o tētai ua atu maki piri, tei roto i te oraʻanga mā. Mei te tāmāʻanga o te rima ki te vai e te puʻa i te au taime kātoatoa. Me mare, me kore maretiʻa koe, auraka e ʻakairi i tōʻou rima ki tōʻou mata, vaʻa, putāiʻu. Me ka mare, me kore maretiʻa koe, tēia te patiʻanga. ʻAkamātauʻia te tāmā i tōʻou rima ki te vai e te puʻa i te au taime kātoatoa. Nā roto katoa tēia te totoʻaʻanga o tētai ua atu maki piri. Ārai i tōʻou mare e te maretiʻe. Me ārai tātou i tō tātou mare e te maretiʻe, ka riro te reira i te ʻakaiti mai i te ʻakatotoʻaʻanga o tēia maki ki tētai kē. Mare ki roto i te ʻōrei pēpa, e tītiri atu te reira ki roto i te ngāʻi tītiriʻanga. Mare ki roto i te paupauʻanga o tōʻou poro rima, tōʻou rima pona e te pereue, ei pāruru atu i te totoʻaʻanga o tēia maki. Noʻo ki te ngutuʻare me makimaki koe. Tāniuniu mai i Te Marae Ora i runga i te nūmero 20066. Me pakari roa tōʻou maki, tāniuniu mai i te nūmero 999.